ꞌMá ꞌtáng ꞌmá ꞌló. Cô nó ên, tiệm nó thế, nó. ꞌMá, ên ꞌmá. Nó cho nó. Nó phải sao đấy. Nó ên, bản lội một đi nè. Nó bản lội một. ꞌMắn ngắm nỉ à, ꞌhế ꞌhọt ꞌngai à, ꞌcạ ꞌmưa ꞌcứ ꞌhướn hả ꞌmắn ê. ꞌMắn ngắm ꞌhế ꞌhọt ꞌquá. ꞌHế ꞌhọt ꞌngai à. Đi cả ꞌhướn tuyến, ꞌhướn tuyến tuyến sang nữa ꞌquá. Đi qua. À, đi trên qua. Ủa, mà sao đây? Tại em mà cái này còn đang mà cái gì? Đấy, còn đấy, pin nông. Còn đang làm lắm rồi. Đang làm mà. Hả? Có bác đi đâu? Đang còn đang đi đấy. Đi chung quanh xem. Đi xuống dưới đi. Khám phá. Đi ngon ấy thì là đi, cái đi thoải mái. Cái đấy là. Nhưng mà ngồi đây uống nước đã, nhưng mà họ đang nghỉ trưa, chưa thấy ai rồi. Chính cả nào vừa nghỉ trưa, có áo đâu. Họ đang đi nghỉ trưa, chưa. Bà ơi, đùa đi, có bác ao đi, Việt Sinh à? Ở đây nhá. Em chứ mà, bà Hên, em bà, về bà nhá. Hên sau, em về nhá. Cái này còn ạ. Ủa, mí chết là ho thì cái bà năng nữa. Cái em em ai này. Chắc có năm. Ơ, chị phát trực tiếp á? Phát vào cô rồi. Có năm, anh ấy có năm tầm cái tao cái. Đấy. Cái ba ấy chỉ mua. Tao mí mai em, tao ké nó như này nhá. Ăn hết hiện đó. Em sao nó, à, tắt nó hẳn đồ. Em sao nó hẳn nó có nó hẳn hẳn khẩu đó. À, năng hôm có nên thôi. Em mà có cái mau, năng tốn đô. เฮ็ดอีหยูอ้าย ว่าเฮ็ดอยู่หมู่อีเด้มึงนะ สิว่าเฮือนนั่นอยู่นี่อะ เอาไปให้ฮะ ห้องฮะตั้งหน้าควันนี่เด้ นั่นนะ มึงจอมเฮ็ดก็ เจ้าได้กับจัก เจ้าอะนะ Thì nó ấy phải là lội một hay là quán nẳng lội một đi nè. Bê nắc cái bê này nắc cái sổ sàn tớ mà học cái này nó có coi là như này. Bài của các bạn đâu bao là chia sẻ cả đi nó. Ăn được bảo là cũng tẩu như thế. Bản lội một đi nè. Bản lội một đi nè.